Mbuo aengx borqv jienv mbuo hoqc nyei houx-dauh da'feix kang gorngv taux m'jangc caux m'sieqv fih hnangv. A'hmuangx a'ndorm yie duqv mbuox deix mbuo, mbuo oix hoqc muonc deix bieqc taux m'jangc caux m'sieqv fih hnangv nyei jauv bun mbuo. Dongh hiuv liuz wuov deix mbuo aengx hiuv nzunc, dongh maiv duqv hoqc wuov deix benx daauh nzunc bun mbuo. Mv norm houx-dauh nor ninh ndo deix nyei. Ninh nduov gorngv nyei jauv longc nyei waac ndo deix nyei. Mv baac yie sienx gorngv mienh muoz zungv manc-manc hnamv, manc-manc corng, mbuo haih bieqc hnyouv nyei. M'jangc caux m'sieqv fih hnangv nyei jauv se yiem, da'yietv yiem Tin-Hungh zeix mbuo nyei m'nqorngv-famv. Zeix mbuo nyei m'nqorngv-famv. Mbuo nyei m'nqorngv-famv ninh maaih i maengx, ninh maaih zaaix bung, ninh maaih zaaix maengx, maaih mbiaauc maengx m'nqorngv-famv. Tin-Hungh cingx daaih zorqv i maengx m'nqorngv-famv yietv gapv jienv benx yietc norm m'nqorngv-famv. Mienh muoz hiuv nyei fai meih mbuo nyei m'nqorngv-famv ndongc haaix hlo? Mienh muoz hiuv nyei fai meih mbuo nyei m'nqorngv-famv naaiv ndongc haaix hlo? Meih mbuo oix hiuv nyei fai? Meih mbuo oix hiuv duqv gorngv mbuo nyei m'nqorngv-famv ndongc haaix hlo nyei fai? Oix hiuv nyei, oix hiuv nyei hnangv nor zoux oc. Zorqv zaaix jieqv buoz nanv benx fu'jueiv daaih. Oix zuqc ei jienv nyei zoux, mv zeiz mborqv mienh oc, mv zeiz nanv daaih zueiz haaix dauh oc. Zorqv zaaix jieqv buoz, zaaix jieqv njaaux jieqv da'nyeic nanv benx fu'jueiv daaih hnangv nor. Aengx zorqv huv jieqv nanv daaih, liuz yietv gapv zunv. Mangc aqv, naaiv mbuo nyei m'nqorngv-famv ndongc naaiv hlo. Gapv zunv daaih, gapv zunv daaih liuz mbuo buatc gorngv, mv zeiz buatc gorngv mbuo nyei m'nqorngv-famv ndongc naaiv hlo. Maaih deix mbuo buatc gorngv ndau wuov, hnangv jaax ga'ndaauv deix, gauh hlo deix, jiex m'nqorngv-famv gauh hlo deix, mv gauh hlo lorqc. Mv gauh hlo. Mbuo mbu'ndongx nyei m'nqorngv-famv yaac leih mv go naaiv ndau wuov nyei, 3 pound naaiv hiuv duqv, kilo, mbu'ziex kilo deix, Meiv Guoqv naaiv leih mv go 3 pound nyei dorngx, camv diqv dien zoqc diqv dien mv dauh haiz zoux go. Mbu'ndongx domh mienh nyei m'nqorngv-famv naaic ndau wuov 3 pound nyei dorngx. Hiuv dangh zien tengx mbuo funx ba'horpc kilo liuz mbuo mangc daaih gorngv, Tin-Hungh zeix m'jangc caux m'sieqv caux buangh doic gapv jaa naaiv, maaih camv nyungc haic mv doix bun mbuo. Mbuo mangc yiem m'nqorngv-famv. Yiem m'nqorngv-famv Tin-Hungh bun nqoi maaih ziex qongx, ziex qongx, ziex qongx nyei. Bun mienh muoz hiuv duqv dien taux meih mbuo nyei m'nqorngv-famv nor maah. Ziex benx daauh nzunc bun ziex dauh buatc taux m'nqorngv-famv nyei fangx mv bei. Mbuo nyei m'nqorngv-famv naaiv se benx m'nqorngv-horpc, benx nza'hmien maengx hnangv nor, hnangv nor maah. Naaiv ndau wuov benx naaiv jorngh nyei dorngx naaiv. Mbuo hoqc gorngv waac nyei m'nqorngv-famv yiem zanc norm dorngx naaiv mv ndunh m'nqorngv-famv. Aeqv, mbuo hnomv ndaang zueiz yiem mv ndunh m'nqorngv-famv. Liuz aeqv, mv baac zanc mv ndunh m'nqorngv-famv yiem naaiv, naaiv tengx mbuo haih zaangv duqv mbuo nyei buonv-sin. Meih mbuo zueiz jienv naaic, meih mbuo cingx daaih mv king, meih mbuo yangh jauv cingx daaih yangh duqv zaqc nyei, mv daaih ngopv orn, mv fan yangv, mv jangx mingh bun ga'hlen. Weic zuqc mv ndunh m'nqorngv-famv tengx mbuo zaangv jienv, mbuo jiex jouh nyei ziangh hoc mbuo yaac haih seng-sin, haih jiex duqv nyei. Se gorngv mv ndunh m'nqorngv-famv waaic mingh, meih mbuo zueiz jienv naaic, mbuo zueiz jienv king bung king bung nyei, zuqc dorh hlaang ndoh jienv cingx daaih zueiz jienv naaic ei. Hnangv naaic dongh wuov maaih deix liuz benx baengc, dongh wuov m'nqorngv jaa dangx, liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo za'naaic maaih yietc maengx sin daic mi'aqv, maiv haih seng-sin fai maiv haih dongh wuov seng ganh wuov weic mv ndunh m'nqorngv-famv waaic mingh. Zanc mv ndunh m'nqorngv-famv naaiv se tengx bun mbuo hiuv duqv gorngv jorm namx nyei jauv, tengx bun mbuo hluo haiz haaix nyungc sopv, haaix nyungc laic, haaix nyungc jorm, haaix nyungc namx, dongh mv ndunh m'nqorngv-famv. Se gorngv mv ndunh m'nqorngv-famv ninh mv zoux gong waaic mingh nor, mbuo nyei buoz naaic, mbuo longc nzuqc hnav nziaamv siqv nzengc, mbuo daaih buatc nziaamv ndiepv, ndiepv mbuo hnangv, mbuo mv haiz mun, mv haiz fungx hanc. Gorngv mbu'ndongx hnav ndutv mingh, gorngv buoz hnav ndutv mingh yaac buatc nziaamv hnangv, mbuo leih mv hiuv duqv gorngv dongh wuov mun fai mv mun aqv. Se gorngv mv ndunh m'nqorngv-famv naaiv tengx mbuo hiuv naaiv daic mingh, mbuo za'naaic mv hiuv duqv mun aqv. Maaih deix fu'jueiv hnamv daaih mbuo Iu-Mienh nziex mv buangh, mv baac mbuox ziangx meih mbuo, maaih deix mbuo nyei fu'jueiv cuotv seix daaih, ninh mv mangc dongh wuov mv ndunh m'nqorngv-famv za'naaic donx mingh, zoux bun ninh mv hiuv duqv mun. Ninh naaic da'guaih dongh wuov meih bun douz buov ninh, ninh yaac mv haiz ninh ganh mun. Gorngv zuqc hnav ninh ganh nziaamv siqv nzengc, ninh yaac mv haiz ninh ganh mun. Ndorpc zaux nauv nzengc, ninh yaac mv haiz ninh ganh mun. Aeqv, hoic domh mienh aqc duqv goux ninh, ninh kouv gau. Dongh mv nyungc fu'jueiv naaiv maaih nyei. Nziex zoqc, zoqc haic. Mv baac se gorngv haaix dauh mienh muoz buangh zuqc maaih nor, meih mbuo oix zuqc jiex ndaangc hiuv ndaangc. Liuz oix zuqc goux longx dauh fu'jueiv weic zuqc ninh mv hiuv duqv taux mun nyei jauv. Dongh ih zanc mv ndunh m'nqorngv-famv naaiv tengx mbuo haih lorz duqv buatc jauv. Se gorngv mbuo mingh haaix, mingh mingh liuz mbuo aengx jangx duqv dongh wuov bungx dauh, aengx jangx duqv dorngx dauh, mbuo haih da'nqaang nzuonx. Gorngv mv ndunh m'nqorngv-famv waaic mingh nor, mbuo kungx haih mingh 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 nduqc diuc hnangv, hiuv duqv mbuo yiem haaix aqv, lorz mv buatc jauv nzuonx aqv. Liemh mv ndunh m'nqorngv-famv tengx mbuo hoqc waac, tengx mbuo hiuv duqv haih gorngv waac hoqc waac. Mv ndunh m'nqorngv-famv tengx bun mbuo zieqv nzaangc, doqc sou zieqv nzaangc, nqa'haav mv qongx naaiv tengx bun mbuo buatc. Jiex jienv mbuo yiem m'zing naaic, mbuo mv buatc haaix nyungc lorqc. Mbuo yiem m'zing naaic, mbuo buatc ndau wuov nyei, ninh setv hnangv nor fai, mungh gangc fai, zungh zaangc fai, hnangv liuz wuov m'zing zorqv naaic deix fangx naaic lungh, laanh nyei daaih, dauh bieqc m'nqorngv-famv, ninh m'nqorngv-famv cingx daaih gaanv jienv gapv benx yietc norm fangx daaih gorngv, Ov, naaic nor yaac, ov, naaic yietc dauh mienh, ov, naaiv dauh ngongh, naaiv dauh zaangc. Mv ndunh m'nqorngv-famv waaic mingh, mbuo m'zing baeqc baeqc mangc hnangv, mbuo zieqv mv duqv haaix nyungc, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc. Hnangv naaic, mbuo muangx waac, haiz waac fai mv haiz waac, se dongh mv dunh gorngv-famv yiem norm dorngx naaiv. Yie cai jiez gorn bun mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc caux m'sieqv mv fih hnangv. Naaiv se bieqc ndo nyei, naaiv zueiz wuov nzengc, ninh mbuo hoqc ndo nyei mienh duqv hoqc taux m'nqorngv-famv nyei jauv. Mv baac yie hnamv daaih mbuo maanc maanc longc dien ziangh hoc bun meih mbuo haih bieqc hnyouv deix dien, mv zeiz bieqc hnyouv ndo nzengc, mv baac bieqc hnyouv deix baav. Liuz wuov nzunc ninh mbuo hiuv duqv taux weic haaix diuc mbuo nyei auv-jueiv nyei eix leiz fiem-fingx caux mbuo nyei mv doic. A'hmuangx fai a'ndorm yie duqv gorngv taux gorngv maaih yietc dunh m'nqorngv-famv dongh zoux bun mbuo maaih hnyouv oix doic, maaih hnyouv oix doic wuov. Dongh mv dunh m'nqorngv-famv naaiv, yiem ih zanc norm dorngx naaiv heuc hypothalamus. Hypothalamus, mv dunh m'nqorngv-famv naaiv ninh benx hnangv ndau wuov tengx mbuo gunv taux mbuo sin zaangc nyei temperature, se mbuo jorm naamx nyei jauv hnangv, hnangv norm jatv nor mbuo maaih longc remote control zoux bun njaaux jorm fai njaaux laangh fai. Dongh mv dunh m'nqorngv-famv ninh gunv taux mbuo nyei buonv-sin nyei jorm naamx nyei jauv liuz wuov, mbuo maaih hnyouv oix doic, maaih hnyouv hanc doic naaiv yiem zanc mv dunh m'nqorngv-famv ndau wuov nyei ndiev cuotv nyei ndie. Mbuo maaih hnyouv oix doic ziangh hoc, mbuo hnyouv hnamv cuotv m'zing buatc fai, buatc fangx fai, mbuo hnamv cuotv daaih nyei jauv ziouc bun mbuo, bun m'nqorngv-famv ndau wuov gorngv mbuo maaih oix nyei jauv camv jienv fangx weic zuqc m'nqorngv-famv ninh jiez gorn ndau wuov ndiev yietc nyungc ndie, ninh gaanv jienv ประกอบ yietc nyungc ndie daaih ndau wuov ziouc fungx cuotv, fungx cuotv mbuo nyei buonv-sin. Mbuo nyei buonv-sin daaih jiez gorn zoux gong, liuz zoux bun mbuo nyei mba'nziu ziouc jiez gorn biomv nziaamv aengx gauh seix deix. Liuz wuov bun mbuo maaih qangx ziouc duqv haih cuotv hanc nyei, maaih qangx wuom nzuih dangh ziangx cuotv nyei fai. Dongh naaiv dunh m'nqorngv-famv zoux nyei gong hnangv naaic. Se gorngv dunh m'nqorngv-famv zoux gong nor, m'zing baeqc baeqc mangc hnangv. Gunv jaiv haaix ngaengc maiv zoux haaix nyungc. Dunh m'nqorngv-famv gunv mbuo, dunh m'nqorngv-famv gunv jienv mbuo nyei buonv-sin hnangv naaic. Cuotv naaiv mbuo buatc deix dien taux m'nqorngv-famv nyei fangx zeiv mi'aqv, dorh mbuo maeqv daaih mangc gorx-ndo deix bieqc gu'nyuoz maengx aqv. Jang mbuo yiem gu'nyuoz maengx mangc bieqc. Aengx bun mbuo mangc taux zuotc hiuv nyei jauv, mbuo hoqc hiuv nyei jauv. Se gorngv mbuo kungx m'zing duqv mangc hnangv, m'zing duqv buatc hnangv, m'zing duqv doqc hnangv nor, mbuo hoqc nyei naaic mbuo jangx 10% hnangv. Maaih 90% naaic mbuo jangx mv duqv, mbuo mv hiuv aqv. Se gorngv m'zing kungx m'zing duqv buatc hnangv nyungc. Jiex mingh se gorngv mbuo m'normh duqv haiz, m'normh duqv haiz liuz nor, mbuo jangx duqv henv wuov dauh aeqv, 20% hnangv, maaih 80% ninh daaih mv jangx, jangx mv duqv aqv, ninh zuotc mv duqv aqv. Liuz, se gorngv mbuo m'zing duqv buatc, mbuo m'zing duqv buatc maaih deix sic benx cuotv naaic, hnangv gouv naaic, diuh gouv naaic, dauh mienh, mbuo m'zing duqv buatc liuz nor, mbuo haih jangx duqv 30 gouv hnangv, 100 gouv mbuo jangx duqv 30 gouv hnangv. Se gorngv mbuo duqv haiz, aengx caux duqv buatc, mbuo nyei m'normh duqv haiz liuz, mbuo m'zing duqv buatc, mangc hnangv mbuo gorngv taux yie mbuo maaih Meiv Guoqv mienh, maaih deix haiz yie nyei waac-puix, mbuo haiz yie nyei waac-puix cuotv daaih liuz, meih mbuo haiz waac-puix liuz, meih mbuo daaih taux wuic ziouc buatc yie, liuz ziouc aengx gauh ndau wuov nyei zieqv duqv gorngv yie dongh haaix dauh, yie dongh ndau wuov ziangh laanh hnangv haaix nor nor maah. Se gorngv mbuo duqv haiz liuz, mbuo nyei m'zing duqv buatc liuz nor, mbuo haih jangx duqv 50% hnangv. Maaih 50 gouv naaic mbuo jangx mv duqv. Daauh nzunc wuov yie haiz ndau wuov m'dauh youz ih tangx mv buatc ninh daaih aqv, ndau wuov yie haiz jangx ninh nyei, yie la'kuqv ninh nyei mbuox aqv. Ninh haiz yie nyei waac-puix liuz, oix zuqc gaanv jienv daaih taux wuic daaih mangc gaax yie hnangv haaix nor, ninh oix daaih mangc gaax yie nyanc haaix nyungc ga'naaiv nyei mienh, yie ziangh daaih hnangv haaix nor, zien fai, ndau wuov kungx ndau wuov nyei computer zoux daaih nyei qiex hnangv fai. Ninh daaih taux wuic ziouc buatc yie daaih nanv mbiutc yie nyei mbuox, o, naaiv gengh zien nyei niaa, naaiv gengh mienh niaa, orv mienh, orv mienh ndoqv niaa. Ninh mbuo haiz liuz, mv zeiz janx-daic, mv zeiz la'guaih ndau wuov computer zoux daaih, zoux baeng โทรศัพท์ daaih โทร nzuonx biauv mbuox ninh maa, maa, yie taux daaih za'gengh buatc nyutc sinx mi'aqv, za'gengh zien mienh, yaac mv zeiz yie mienh. Ninh hnangv gorngv la'guaih ninh gengh โทรศัพท์ caux ninh maa gorngv. Hnangv naaic ninh duqv buatc liuz yie, ninh duqv haiz liuz yie nyei qiex, nza'hmien gauh hungh hec deix jangx yie. Yie mv longc jienv lorqc, mv longc jienv, mv baac ndau wuov nyei, mv maaih gorngv taux hoqc hiuv nyei jauv. Se gorngv ndau wuov nyei, mbuo duqv buatc duqv haiz liuz mbuo aengx dorh mingh taan bun ganh dauh, aengx dorh mingh douc bun ganh dauh nor, mbuo jangx duqv naaiv mbuo ziex percent, 70 hnangv, maaih 30 zungv duqv. Se gorngv mbuo duqv buangh liuz, mbuo duqv haiz, mbuo duqv buatc, mbuo duqv seix mueiz, mbuo bun ganh naaiv duqv buangh liuz aqv, mbuo duqv seix jiex liuz aqv, nor mbuo haih jangx duqv nyei se 80 gouv hnangv, maaih 20 gouv mbuo zungv jangx duqv. Mv baac se gorngv mbuo duqv buatc, duqv haiz, duqv hluo, duqv zuotc hiuv liuz, aengx dorh mingh njaaux ganh dauh, aengx dorh mingh njaaux ganh dauh, mbuo zuotc duqv nyei 90 gouv hnangv, maaih 10 gouv naaic mbuo zungv zuotc mv duqv. Weic hnangv nor, yie njaaux nyei jauv, yie zunh nyei doz, yie bun fangx meih mbuo mangc, bun meih mbuo haiz yie nyei waac. Yie yaac souv jienv naaiv jiex mingh jiex daaih bun meih mbuo buatc yie, aengx buatc nzaangc. Hnangv naaic gauh tengx duqv mbuo zuotc nyei jauv gauh camv. Se gorngv yie kungx ngorngh ngorngv nyei gorngv waac, ngorngh ngorngv nyei zunh doz hnangv, meih mbuo mv duqv nzaangc mangc, meih mbuo mv duqv fangx, kungx haiz hnangv nor, meih mbuo zuotc nyei naaic za'gengh zoqc haic. Hnangv naaic ih jaax hnoi zunh doz mienh oix zuqc hoqc daaih longc ziex nyungc fangx, longc ziex nyungc za'eix, bun Ging-Sou nyei waac cuotv daaih hungh hec nyei bun mienh bieqc hnyouv. Naaiv mbuo zuqc longc camv nyungc za'eix. Yie zuqc mingh siepv nyei weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc zoqc haic bun mbuo, ziangh hoc gengh mv gaux bun mbuo, mv kang naaiv qiemx zuqc ziangh hoc ndaauv jiex, mv baac mbuo nyei ziangh hoc zoqc jiex, liuz se mangc gaax mbuo mingh duqv taaix. Mangc taux buonv-sin maiv fih hnangv nyei jauv, m'jangc caux m'sieqv buonv-sin maiv fih hnangv nyei jauv. M'jangc ziangh duqv aengx gauh nangv deix m'sieqv dorn 4 hnyangx mingh lorz 8 hnyangx nyei dorngx. Hnangv naaic buonv-sin gorngv m'sieqv dorn gauh ziangh duqv naaic ndaauv deix m'jangc dorn 4 hnyangx mingh lorz 8 hnyangx nyei dorngx. Hnangv nor, nduov se gorngv mbuo dorng jaa auv lunx nyei, gox gox nyei nor, ih hnoi maaih dauh faav siepv dorngx gu'nguaaz. Ei naaiv hnyangx-jeiv ninh hnangv nor bun daaih. Ih hnoi yie mbuo mingh taux huaav hei maaih dauh janx nor, buatc mbu'ziex baeqc nzengc aqv. Ninh nyei auv buatc faix gau, hnangv ninh sieqv nor hnangv. Yie muangx daaih yiem ga'norm deic-bung nyei janx daaih, hnangv nor longc auv hnangv naaic. Hnangv naaic bun cing gorngv, naaiv nyungc za'eix naaic mv zien longc hnamv ceix cuotv daaih. Aengx mangc taux buonv-sin nyei jauv, m'jangc nyei ga'sie caux m'sieqv dorn nyei ga'sie Tin-Hungh zeix daaih. M'jangc dorn nyei ga'sie morc lai-hnaangx gauh henv m'sieqv dorn. M'sieqv dorn nyei ga'sie morc lai-hnaangx gauh maiv nangc henv ndongc m'jangc dorn hnangv naaic. Dongh wuov deix lai-hnaangx se gorngv mbuo nziang daaih nyanc fih hnangv fih ndongc nyei nor, m'jangc dorn gauh maiv nangc haih junc. M'sieqv dorn gauh haih maaih hniev-soux siepv weic zuqc ninh morc lai-hnaangx nyei qaqv naaic gauh zoqc m'jangc dorn nyei. M'jangc dorn morc lai-hnaangx nyei qaqv gauh camv deix. Liuz se gorngv mbuo mangc nyanc hopv nyei jauv, m'jangc dorn yaac nyanc duqv haih gauh henv deix, se weic Tin-Hungh zeix mbuo ga'sie morc hnaangx nyei jauv. Jiex mingh m'jangc dorn nyei nyutc-zeiv, m'jangc dorn nyei hlan, m'jangc dorn nyei piom caux ga'sie caux bangv gauh faix deix m'sieqv dorn nyei. M'sieqv dorn nyei, ndau wuov nyei nyutc-zeiv, hlan, ga'sie, piom caux bangv gauh hlo deix m'jangc dorn nyei. M'sieqv dorn nyei piom yaac hnangv jaax gorngv nor, gauh hlo deix m'jangc dorn nyei. M'jangc dorn nyei ziangh wuom aengx gauh zoqc deix m'sieqv dorn nyei. M'sieqv dorn nyei ziangh wuom aengx gauh camv deix m'jangc dorn nyei. M'sieqv dorn nyei buonv-sin yaac maaih ndau wuov wuom aengx gauh camv deix m'jangc dorn nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh ndau wuov qiemx zuqc ziangh wuom camv, qiemx zuqc sin zaangc nyei wuom camv weic ninh haih maaih gu'nguaaz. Ninh maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc ninh oix zuqc taan ninh nyei nziaamv, taan ninh nyei wuom bun gu'nguaaz camv nyei. Hnangv naaic, m'sieqv dorn daaih lengc jeiv nyei buonv-sin maaih wuom caux nziaamv-wuom gauh camv deix m'jangc dorn. Ndau wuov nyei m'jangc dorn nyei nziaamv-gaeng gauh camv m'sieqv dorn nyei nziaamv-gaeng. M'sieqv dorn nyei nziaamv-gaeng gauh zoqc m'jangc dorn nyei hnangv naaic. Zoux m'sieqv dorn naaic ninh haih mueic biangh, ninh ndau wuov nyei m'zing hmuangx mungh longh gauh siepv m'jangc dorn nyei. Zoux bun ninh nyei nziaamv-gaeng se aengx gauh donc deix, gauh mv nangc henv ndongc m'jangc dorn. Maaih deix mbuo zueiz ndau zueiz zueiz mbuo yietv jiez sin siepv liemh zeih mbuo haih m'zing biangh dangh fai zoux bung kouv deix mbuo haiz ndau wuov m'zing biangh biangh nyei weic zuqc m'sieqv dorn nyei wuom-gaeng gauh zoqc deix m'jangc dorn nyei. M'jangc dorn nyei gauh henv m'sieqv dorn nyei. M'sieqv dorn nyei buonv-sin yaac ndau wuov jaan, jaan ndau wuov nyei gauh zoqc deix m'jangc dorn nyei. M'jangc dorn nyei buonv-sin se maaih 40 gouv se benx jaan. 40 gouv ninh nyei sin zanc benx jaan. Hnangv naaic ninh gauh maaih qaqv. M'sieqv dorn nyei buonv-sin jaan se maaih 23 gouv, 23% hnangv. Hnangv nor qaqv nyei jauv cingx daaih m'sieqv dorn maiv nangc ndau wuov henv ndongc m'jangc dorn, buo tong wuov nyungc. Cuotv liuz ninh ganh mingh hoqc linc zoux bun ninh buonv-sin henv wuov dauh aqv, ninh cingx daaih ndau wuov gauh henv hnangv. Yiem naaiv mbuo buonv-sin nyei jauv mbuo mangc liuz aqv, yie camv ziangh hoc, yie mingh siepv nyei, yie camv ziangh hoc. Mbuo mangc taux m'nqorngv famv nyei jauv, Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc sieqv m'nqorngv famv nyei jauv fih hnangv nor maah. M'nqorngv famv nyei jauv fih hnangv bun taux m'sieqv taux m'jangc. M'jangc dorn guenx liuc leiz yietc nzunc, liuc leiz yietc nyungc gong-bou. M'jangc dorn naaic ninh, ndau wuov, haih bun ninh zoux gong longx nor, yietc nyungc yietc nzunc ninh haih liuc leiz duqv yietc nyungc gong-bou hnangv. Ninh mv haih juangc, ninh mv haih dongh zanc liuc leiz ziex nyungc ziex nyungc nyei gong-bou hnangv m'sieqv dorn nor. M'sieqv dorn ninh dongh zanc ninh haih liuc leiz duqv ziex nyungc gong-bou. Se gorngv mbuo longc samx mangc, yiem Meiv Guoqv yie samx mangc yiem m'sieqv dorn, ninh nyei buoz haih nanv jienv โทรศัพท์ gorngv waac caux wuov dauh. Liuz aeqv, mv jieqv haih mingh, mv jieqv nanv jienv buoz, mv jieqv haih mingh ciouv lai, haih zouv lai nyei. Liuz aeqv, fu'jueiv yiem wuov, yie nyei dorngx TV zuiz daaih naaic ninh hiuv duqv nyei, haaix dauh fu'jueiv yiem wuov qongx naaic ninh hiuv duqv nyei. Se gorngv haaix zanc yie nzuonx biauv naaic gaengh nqoi naaic, yie duqv gorngv haaix dauh bieqc gaengh cuotv gaengh ninh hiuv duqv nyei. M'sieqv dorn naaic dongh zanc Tin-Hungh bun meih mbuo nyei m'nqorngv famv haih liuc leiz duqv camv nyungc. M'jangc dorn nyei yietc nzunc naaic koi yietc qongx, daaih liuc leiz duqv wuov kang hnangv. Zoux ziangx liuz buonv jienv daaih koi da'nyeic qongx. M'sieqv dorn nyei mv zeiz hnangv nor. M'sieqv dorn nyei naaic i bung zaaix bung mbiaauc bung juangc jienv dongh